Ya sika. Adresse mosusu te. Kaka esika bakotaki, okokuta tata na mama na ye bakozela yo. Merci. Merci, vamos lá. Sombra. Não vai aparecer bem. Luna kiambote? Ingeta. Luna kiambote? Ingeta. Ingeta. Luna kiambote? Ingeta. Ngiza yambote kwa yeno awonsono. O unu i nkinzi weto. O unu i nkinzi a wana a malongi. Konso muntu, ovava bena ovava i wan'eto a malongi, i wan'eto belongokanga e ndinga a Kikongo. Tuna ku mbanza Kakwaku, ovava luna mona, i wan'eto. I una ka i una ko? I una. I una ka i una ko? I una. E matoko zio? Zola. E matoko zio? Zola. Essa é a nossa comida da festa. Já? Não, não pega. Tá a esconder por quê? É Paula! É Paula! Nilson, tudo bem? Kiambote kieno! Kiambote kieno! Lutomene nanga! Ok, tutondele. Kiambote kieno. Kiambote, tata nlongi. Tutomene nanga. Toma sika, mene kwa. Ewe, ye tata, konzo, konzo, konzo. Hoje aqui estamos em festa. Olha ali, vai pensar catato, vai lá pensar que tem. Que tu não tinha um, wiza! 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 Sabe essa aí? É minha ex-mulher. Tuna ye mbala, ye madioko, ye mbala, ye makondo. Wiza vava. Tuna ye lekwa yeto, bebokelanga muna Kimputuki catato, tuna ye nsombe. Sika nsombe kwa ngizi bebokelanga o impiatu. Tuna ye mbizi ovava, mbizi na zau. Ovava tuna ye luku, tuna ye luku lweto. Ovava tuna ye nsaki ya madezo. Ovava tuna ye e nzonzi za kalingwa, nzonzi. Tuna ye madezo ma ndombe. Tuna mpe loso. Tuna mpe bolu kiete, bolu kina kuna. Matondo, matondo, unu ya nkinzi, unu tuna ya nzazi. Tuna ye mana kumete, tuna ye mana kumete, e maza, tuna maonso, e gasosa, matondo, tutondele. Tuna ye ovava, ovava tuna ye bolu babangidi. Tuna ye bolu zeto, tuna ye meza. Vem, faz favor. Faz favor, abre ali. O que que temos aqui? Cláudio, faz favor, wiza. Faz favor, vem traduzir Kikongo. Ai, meu Deus. A mãe aqui é a mamã Carol. Aqui é a cozinheira. A mamãe cozinheira, contratamos uma cozinheira que cozinhou. Yeah. Para traduzir. O que que temos ali, cozinheira? Aqui, em primeiro lugar, tem arroz. E loso. Em segundo lugar, tem o feijão preto. Tuna ye madezo ma ndombe. Acompanhado do arroz. Com loso, tudia lo. Em terceiro, tem um peixe frito para acompanhar com arroz e feijão. Ovava tuna ye nzonzi, tudia ye madezo ye loso. E depois tem o saka-madezo. Mama, me aya unu, saka-madezo tudia. Saka-madezo, comida da terra. Tem o funge. Luku. Olha, luku. Luku tudia unu. Da terra, tudo da terra, tudo da terra que tem aqui. Ovava tuna ye nzonzi mpe diaka za carapau ye lambula. Aqui tem o feijão de óleo de palma. Ovava tuna ye madezo ma mafuta ma ngazi. Aqui tem o catato. Ovava tuna ye mpiatu. E mpiatu tufwete zo meka. E aqui tem a batata. Ovava tuna ye mbala. Batata. Tuna ye mbala, ye madioko, ye mankondo. E aqui tem os bolos. Ovava tuna ye bolo. Agora falta a salada, daqui a nada vai chegar. E tuna ye salada, e salada se ikwiza. Tutondele. Olha ali, vai precisar catato, vai lá precisar que tem. Kinkuti nani ya owu? Wiza! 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 Sabe essa aí? É minha mulher. Tuna ye mbala, ye madioko, ye mbala, ye makondo. Wiza ovava. Tuna ye lekwa yeto tubokelanga muna Kimputuki catato, tuna ye nsombe. Nsombe kwandi tubokelanga impiatu. Tuna ye mbizi ovava, mbizi a nzau. Ovava tuna ye luku. Tuna ye luku lweto. Ovava tuna ye nsaki ya madezo. Ovava tuna ye e nzonzi za kalingwa, nzonzi. Tuna ye madezo ma ndombe. Tuna mpe loso. Tuna mpe bolu kiete, bolu kina kuna. Matondo, matondo, unu ya nkinzi, unu tuna ya nzazi. Tuna ye mana kumete, tuna ye mana kumete, e maza, tuna maonso, e gasosa, tuna tonto, tonto, tondele. Hey. Mas essa menina, ele me deram no meu porquê. Ela tem que ficar aqui à frente, é baixinha. Ai, ai. Mas dá sabor. Não quero tanto. Nouveau le monde. Merci, merci, merci. É língua da africana. É língua Kikongo. Olha aí que eu vou apanhar. Essa é minha filha. Ué, não vai do clipe, vídeo vai. Ya, vamos matar tudo. Benda kwetu kuna mbanza Kongo yetu wa moto, kuna kasala kitu yetu yetu wa moto. Benda kwetu kuna Terra tá quente. Valoriza a cultura, em primeiro lugar, tem a educação. Pensamento de um sábio, homem conhecido do Apogeu. Ei! E vai cuidar da cultura. Mambo esquece. Twende, twende. Twende, twende. Twende, twende. Twende, twende. Malongi. Ma Kikongo. Ma Kikongo. Mano, televisão, você viu? Não vai levar na televisão. Na abertura, é quando essa? Yeah. Na atividade. Ma Kikongo. Público. Depois, vai meter aí, depois vai meter aí. Basaka mbongo, ya mbongo, ya mbongo. Isso aí. Agora. Sorriso, sorriso. Vai dar sorriso. Yeah, sai daí, sai daí. Caro, caro, 1, 5, 1, 5, 1, 5000 da miúda. 1, 10. Wana beto kalasi. Yeah! Tá emocionado! Tá muito lindo! Ai, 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 ai. Uganda go. Machuca parou por quê? Uau! Jocaninha parou por quê? Uau! Muito bom! E vai bem. Ele aqui, ele, vai bem. Melhor, somos nós! Tchalala. Tchololo. Ah, tchololo. Oi, não fica distraída, né? Só arroz, professor? Arroz, quem faz como é que é? Ah, arroz com feijão. Põe também catato, não faz mal. Uau! Dentro da casa não tem mais peixe. Então não vai chegar. Não tem mais peixe. Não tira mais peixe, tem muita, aqui tem muitas pessoas, não faz isso. Não tem mais peixe, você. Para de tacar. Previa, vai. Vai. Avança, serviu, avança. Não pode mais no peixe. Sim, porque cada um usa o próprio peixe. Não, não, vai. Posso botar numa das metades? Já, pode botar metade, pode botar metade. Agora aqui quero batata-doce. São muita gente, não vamos chegar lá. O cara vai chegar para todo mundo. Preferida. Olha, eu pegar mais de perto. Neném, tá bem? Sim. Vou comer a servida, tá longe. Vai servir? Tá bom. Bocado, bocado. Sim. Vai, pode servir. Kiambote kieno. Kiambote kieno. Reparte. Bate. Kiambote kieno. Tutomene nanga. Só tá filmando agora. Aqui é a nossa comida. Nossa cozinheira. Vamos sair dançar. Bom apetite! Hã? Aí já pode vir. Professor, deixa eu comer arroz. Convidamos também uma associação nossa. Tamos juntos. Estamos aqui a servir as nossas meninas. Estamos entendidos? Sim. Serve uma comida que acha que vai acabar. Não quero ver comida no prato.